Ta shen Kione ny Garee, as t'ad gra ny Cashtallyn rish ny creggyn ayns shen. O, ta dy jarroo. Ta stack ayns shoh, as erskyn shen ta shen Kione ny Garee. As Kione ny Murrid, as Creg Liauyr raad ta ny tonnyn brishey ayns shen. Aye, ta, foddym fakin. Ta shen yn Creg Liauyr. She. Ta shen ennym feer vie. O, cha nel mee shickyr jeh monney enmyn mygeayrt ayns shoh. Vel cooinaghtyn eu tra hie shinyn magh, o, kuse dy vleeantyn nish, mish, uss as Linda? Linda, ha. As hie shin ooilley mygeayrt yn clyst as mygeayrt yn Colloo neesht. As v'eh cur ooilley ny enmyn er ny giauyn as er ny carrickyn, as, o, v'eh. Cha row mish ruggit as troggit ayns Purt Çhiarn, as va tooilley fys aym mychione y Colloo as lheid Purt le Moirrey, o, mychione ayns shen. Ta kuse dy enmyn aym's, agh ta ram jeu caillt nish. Ta ooilley ny shenn sleih ersooyl, as ta ooilley, ta bunnys ooilley caillt. Ooilley ny creggyn. Shen roie. O, well, shen eh, shen yn aght. Ta ooilley ny shenn eeasteyryn, as t'ad ooilley ersooyl. Well, ooilley ersooyl. Va kuse dy 'leih ayn as va enney oc er dy chooilley creg, as dy chooilley giau, as dy chooilley meer dy slyst. As nish t'ad ooilley ersooyl, t'ad caillt. Cha row ad screeuit sheese, yn chooid share jeu, ansherbee.